Uair dhen robh 'n saoghal, ann am Baile nan Cailleach ann am Beinn na Faoghla, bha bodach ann, Mac a' Phì an t-ainm a bh' air, agus bha, tha mi a' smaoineachadh gun robh triùir ghillean aige. Agus an oidhche a bha seo, bha dùil aca a dhol a-mach a Roisinis, Taobh an Ear Bheinn na Faoghla. Agus co-dhiù, tha coltach gun robh na gillean aige, bha iad gu math frogail, agus 's ann a bha iad a' dèanamh suas air na h-igheanan a bha ag obair an taigh mòr Mhic 'ic Ailein. Co-dhiù, thruis e iad air fad agus dh'fhalbh iad gu Taobh an Ear. Cha do ràinig iad uabhasach fada, nuair a thàinig iad tarsainn air bothag, bothag àiridh, gu math faisg air Ruaidheabhal ann a shin. Agus chaidh iad a-staigh ann, agus bha an t-sìde caran dona, dh'fhàs i ceòthach, agus chan fhaiceadh iad an slighe. So, chuir iad romhpa gum fanadh iad an oidhche anns a' bhothag a bha seo anns an àiridh. Agus choisich iad a-staigh, agus, cha chreid mi, thog iad teine, agus ghabh iad tì, tha mi a' creidsinn, agus chan eil fhios agam dè ghabh iad, brothas. Agus thuirt fear dhe na gillean òga, "Nach e a bhiodh math nam biodh na h-igheanan, a' chlann-nighean a tha ag obair am Baile nan Cailleach còmhla rinn an-dràsta." Agus thuirt fear eile dhe na gillean, "Aidh, 's e a bhiodh math gu dearbh." Agus cho luath 's a thuirt e sin, thàinig gnog chun an dorais. Agus cò choisich a-staigh ach ceathrar boireannaich àrda brèagha, 's gùnachan dhan t-sìoda orra. Cha tuirt iad sgath idir, ach dh'fhalbh triùir còmhla ris na balaich dhan a' chlòsaid aig ceann an taighe. Dh'fhan tè dhiubh còmhla ris a' bhodach, bodach Mac a' Phì. Agus bha iad a' bruidhinn a-null 's a-nall, bruidhinn mun t-sìde agus cho ceòthach 's a bha i, agus bha am bodach ag ràdh, "Cò às a thàinig sibh?" "O," ars ise, "bha an t-iomradh againn caran fada," ach sin a thuirt i. Ach bha esan a' sìor choimhead oirre, agus bha a craiceann gu math dorcha, 's shaoil e fhèin gur ann às na h-Innseachan no às na dùthchannan Arabach a bha i. Coma leat, co-dhiù, bha e a' sìor choimhead oirre agus, o, thuig e mu dheireadh gun robh rudeigin ceàrr air an t-sròn aice, bha an t-sròn aice sìor fhada, 's a' tighinn a-mach mar gum biodh na cromag. Thuig e nach robh i nàdarrach idir, agus dh'èirich e, 's thuirt e, "Gabh mo leisgeul, a bhoireannaich, tha agam ri dhol a-mach a dhèanamh mo ghnothaich." Ars ise, "Uill, na bi fada, agus tha mise a' dol a chumail grèim air cùl do sheacaid." So dh'fhalbh e a-mach air an doras, ach bha e gu math glic, am bodach. Thug e dheth a sheacaid agus a-mach a sgian agus stob e a sgian anns an t-seacaid agus grèim teann a' bhàis aig an tè a bh' ann air cùl na seacaid. Theich e, e fhèin 's an cuilean, Bastiga. Agus ràinig e, tha mi a' creidsinn, mu 300 slat air falbh bhon taigh nuair a thuig an tè a bh' ann gun do thug e car aiste. Agus thàinig i a-mach 's bha i ag èigheach, agus thuirt am bodach ris a' chuilean, "Bastiga, Bastiga, ma rinn thu riamh e, dèan a-nochd e," agus thug e a chasan leis, 's e a' dèanamh air Baile nan Cailleach. Nis, 's e bodach a bh' ann, agus chùm Bastiga am boireannach air ais. Ràinig am bodach, 's e gu toirt fairis, taigh mòr Mhic 'ic Ailein ann am Baile nan Cailleach, agus chuir e a-mach pucaid uisge aig an doras, is chaidh e suas gu leabaidh. Thuit e ann a shin, 's bha e gu toirt fairis, agus nuair a dh'èirich e às a' mhadainn, chaidh e sìos an staidhre, agus bha Bastiga bochd na shìneadh air an leacan, marbh, agus cha robh sgath gaoiside air idir. Agus bha mise a' cuimhneachadh a' ràdh ri bràthair mo sheanmhar, Seumas Mòr mac Aonghais 'ic Iain Mhòr, "Dè bu choireach, dè an gnothach a bh' aig Bastiga ris an stòiridh?" Ars esan, "Uill, tha coltach, sna làithean a bha sin, cù sam bith a bhlaiseadh air fuil mhic an duine, dh'fhàsadh e trom air, agus bhiodh e riamh às dèidh leanabh òg no rudeigin far am faigheadh e fuil mhic an duine." Coma leat, latha na mhàireach, chaidh Mac a' Phì suas gu Àiridh na h-Aon Oidhche, faisg air Ruaidheabhal, agus anns a' chlòsaid bha na triùir ghillean aige nan laighe marbh ann an lòn de dh'fhuil ann a shin, agus 's e na boireannaich a bha siud a mharbh iad. A-nis, chan eil fhios aig duine càit an deach na boireannaich. An deach iad suas gu Deas às dèidh siud, air neo an robh bàta aca, an robh eathar aca, an deach iad air ais dhan Èipheit no ge brith cò às a thàinig iad, chan eil fhios aig duine. Ach tha fhios aig a h-uile duine nach do dh'fhuirich duine riamh anns a' bhothag a bha sin às dèidh na thachair. Agus sin as coireach gun tug iad Àiridh na h-Aon Oidhche air an tobhtaidh sin. Agus ma tha sibh faisg air Ruaidheabhal, ma tha sibh deònach a bhith ann an cunnart, nach tèid sibh faisg air an tobhtaidh? 'S dòcha gum faic sibh na boireannaich a tha siud cuideachd. Tha e neònach, mar a chuala mise, eadhon an crodh, an crodh a bh' aig Calum Iain Caimbeul, shuas san Uachdar ann a shin, cha tig iad faisg air an tobhtaidh. Cha tig beathach, eich no mairt no caora faisg air Àiridh na h-Aon Oidhche.